Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm trŏ kơplah lui kơ Kră Yang Yêsu, lu bơ̆n gô ưh kơ đei layơ tơ'bơ̆p tơdrong anat dah pơmat tat dơ̆ng dah ưh? Lu bơ̆n băt hơđăl nơ̆r tơl kơ tơdrong 'nâu. Oei arih lăm teh đak, năr ayơ jê̆ lu bơ̆n oei tơ'bơ̆p hăm tơdrong anat năr noh. Lăp kơplah layơ lu bơ̆n tơ'bơ̆p Kră Yang hăm muh măt, lăp kơplah brŏk hăm Sư, dah kơplah Sư năm sơng iŏk lu bơ̆n. Lei kơplah noh, dôm đak măt gô ưh pă đei. Thoi noh, pơm lơ liơ wă kơ lu bơ̆n chă 'bôh tơdrong hơmĕng tŏk bŏk dôm tơdrong pơgăn lăm chăl arih 'nâu? Pơm lơ liơ wă kơ lu bơ̆n mơn hlôi kơ đei tơdrong chơt hiôk păng hiôk hian lăm tơdrong arih kơpal teh đak? Năr 'nâu, năr 20 khei 4 hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Andrew Knox hăm kơ̆l 'bai Chă 'bôh chơt hiôk iung arih đơ̆ng lôch. Mă khan phĕt 'blŏk kơ Kră Yang iung arih bơih, minh năr phĕt 'lơ̆ng rŏ, chơt hiôk, mă lei lăm tơdrong iung arih kư̆m oei đei dôm lu bơngai oei đei tơglơ̆m băl hăm tơdrong jĭ jăn, tơdrong ngĭl ngŭl, dah tơdrong hli tơrơ, nhen thoi lu bơngai pơhrăm hăm Kră Yang Yêsu đơ̆ng rŏng kơ Sư pơ̆ng tơ 'long pơglang. Luka chăl 24 trong 11. Mă lei, yua kơ tơdrong iung arih đơ̆ng Yang Yêsu, dôm tơdrong pơmat tat, rơdu păng hli tơtăm đei tơplih jing tơdrong hơmĕng păng hiôk hian. Păng buăl kư̆m gơh đei mơn hlôi kơ tơdrong tơplih thoi noh. Athei tơchĕng gah yă Mari Madalen. Kră Yang Yêsu đei tơplih tơdrong arih yă hăm minh tơdrong hlĭch chrơp. Yă đei tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Sư pel truh. Mă lei đơ̆ng rŏng kơplah Kră Yang chu lôch tơ 'long pơglang, jơhngơ̆m yă pơchah đĭ. Yă đei nhơ̆m hmoi, yua kơ hiong minh 'nu bơngai đơ̆ng bơwei sư. Yă ưh kơ hlôh kơ tơdrong kiơ đei truh kơplah ưh kơ 'bôh atâu Kră Yang lăm pơsat. Mă lei lăm năr iung arih, yă đei sơng iŏk tơdrong hiôk chơt tih. Lu bơ̆n đŏk 'bôh lăm Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Luka khan linh jang 'lơ̆ng đei 'bôh wă roi tơbăt: Sư ưh pă oei tơ âu bơih, yua kơ Sư iung arih đơ̆ng lôch bơih. Na iĕm hăm 'blŏk kơ tơdrong Sư pơtho iĕm tơ dêh Galilê ki ưh? Luka chăl 24 trong 6. Yôhan đei roi kơ lu bơ̆n băt khan Yang Yêsu lăng tơ tơdrong jĭ pơmat păng đak măt đơ̆ng yă. Păng lăm kơplah yă ưh kơ băt kơnăl kơ Sư na Kră Yang đei krao anăn yă: Mari. Yôhan chăl 20 trong 14 truh trong 16. Tơdrong 'noh đei tơplih tôm tơdrong. Yă gô kơdâu năm wă ră roi dơ̆ng kơ lu bơngai pơhrăm tơdrong kơdih đei 'bôh păng kơtơ̆ng Kră Yang đei iung arih. Đơ̆ng rŏng kơ tơdrong Yang Yêsu lôch, lu bơngai pơhrăm păng Sư hli tơrơ kơ tơdrong arih lu sư păng ôn lăm minh pôm phŏng khuă chơkăl 'măng. Mă lei Kră Yang Yêsu dơ̆ng 'bơ̆t tŏk bŏk lu đe ei păng khan: Oei hiôk bĕ lu iĕm. Đơ̆ng rŏng kơ pơma thoi noh, Yêsu tơ'bôh ti păng rơhiơ̆ Sư kơ lu đe noh. Lu bơngai pơhrăm 'bôh Kră Yang Yêsu lu sư chhơp tơpă. Yôhan chăl 20 trong 19 truh 20. Tơdrong hli tơrơ đei tơplih hăm tơdrong hiôk hian. Ưh pă hơmĕng đei tơplih hăm tơdrong hơmĕng. Tơ gah lăm phŏng đei 'măng chơkăl kơjăp, mă lei oei ưh kơ hơđơ̆ng năr ei. Yang Yêsu pơkăm khan kơ lu bơngai pơhrăm chă 'bôh tơdrong hiôk hian tơpă lăm kơdih Sư. Mă lei buăl hăm oei 'blŏk bơngai ưh kơ đei 'bôh 'bơ̆t lăm phŏng tang kơjăp noh ưh? Noh bơih 'bok Thôm, bơngai ngăl ưh kơ ngeh. Kơplah lu buăl sư ră roi khan lu sư đei 'bôh Kră Yang, mă lei Thôm khan: Dah inh ưh kơ 'bôh đêl rơka kơđinh tơ ti Sư, dah inh ưh kơ tŏt hơnglâu ti inh tơ đêl rơka noh, hăm ti inh ưh kơ tŏt tơ rơhiơ̆ Sư, lei inh ưh kơ lui. Trong 25. Thôm oei ưh kơ ngeh, yua kơ thoi noh Yang Yêsu pă minh wơ̆t dơ̆ng, dơ̆ng 'bơ̆t tŏk bŏk lu sư păng pơma: Oei hiôk bĕ lu iĕm. Păng Sư khan kơ Thôm: Pel ti ih 'bơ̆t âu, lăng ti Inh păng chro ti ih tŏt 'bơ̆t rơhiơ̆ Inh, ih 'nĕ pă sơngah, athei ih lui bĕ. Trong 26 păng 27. Yang Yêsu đei pơm pơkeh tơdrong ngĭl ngŭl đơ̆ng 'bok Thôm hăm minh tơdrong hơđăl. Kră Yang băt tôm tơdrong tơblah băl lăm jơhngơ̆m đơ̆ng 'bok Thôm păng tơplih kơ pơma khan kơ sư, Kră Yang ba truh kơ sư minh tơdrong tơ'bôh hơđăl rơđah. Kiơ̆ nhen thoi Sư tơ'bôh păng yak hơdai hăm 'bar 'nu bơngai pơhrăm lăm trong năm Êmaut. Đơ̆ng rŏng kơ tơdrong Yang Yêsu lôch, 'bar 'nu bơngai pơhrăm oei yak rok trong ưh pă đei hơmĕng, yua kơ Yang Yêsu ưh kơ pơm dôm tơdrong mă lu sư chang hơmĕng. Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Luka ăn kơ lu bơ̆n băt lu sư yak năm păng pơma dơnuh dih băl. Kơdih Yang Yêsu truh păng yak năm hơdai hăm lu sư. Mă lei lu sư đei pĕng găn ưh kơ 'bôh na ưh kơ kơnăl kơ Sư. Kơplah lu sư rai 'măn jơ năr hăm Sư. Na 'bơ̆t ei bre sư 'nao kơnăl kơnăi kơ Yêsu. Lăp kơnăl na jua pă 'bôh hloi. Bre sư pơma dih băl khan: Sư tơblang kơ ba tơdrong lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei kơplah bơ̆n oei yak hơdai rok trong hei ba mah đơđŭk hiôk jơhngơ̆m hloi. Luka chăl 24 trong 31 păng 32. Đơ̆ng bơ̆l hăl truh tơ jơhngơ̆m tơtŏ khơ̆ng. 'Nâu bơih tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Yang Yêsu. Tơdrong 'măn jơ năr oei lăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng Kră Yang bơih khuă pơih minh jơhngơ̆m tơtŏ khơ̆ng ăn kơ Sư. Ưh kơ đunh đơ̆ng rŏng lu sư roi tơbăt Sư iung arih. Jơhngơ̆m 'bar 'nu bơngai pơhrăm rok trong năm tơ pơlei Êmaut năr 'noh đei tơtŏ khơ̆ng đơ̆ng rŏng kơ tơ'bơ̆p Kră Yang. Mă lei tơ minh anih nai, jơhngơ̆m 'bok Pêtrôs oei wă pơchah hăm dôm lu tơdrong ơh sơngon, yua kơ đơ̆ng kơdih sư pơm păng ơh 'mach 'bĕnh kơ lăm sư. 'Bok Pêtrôs đei pơkă hăm Yang Yêsu, khan sư gô ưh kơ lai yơ achăng Kră Yang, khan sư gô lôch yua kơ Kră Yang. Mă lei sư đei sơngah kơ Yang Yêsu pêng wơ̆t. Păng mă khan lăm jơhngơ̆m 'bĕnh tơdrong ưh kơ hiôk, kơplah kơtơ̆ng pơma gah pơsat ưh kơ 'bôh atâu, 'bok Pêtrôs đei pơdrơ̆ng kơdâu truh hloi. Tơplih kơ oei tơjur jơhngơ̆m lăm tơdrong ơh sơngon, sư pơdrơ̆ng chơchă Yang Yêsu pă minh wơ̆t dơ̆ng. Plei 'lơ̆ng tơpă gô 'blŏk kơ tơdrong 'nâu. Păng tuch luch kơplah 'bok Pêtrôs wơ̆t năm traih ka, Yang Yêsu đei hơmet minh jơ năm traih ka hlĭch chrơp. Lăm jơ phŭt 'lơ̆ng rŏ noh, Yang Yêsu đei hơmet tơmam sa ăn kơ lu bơngai pơhrăm păng Sư. Sư pơngơ̆t truh kơ tơdrong kăl wă gah sĕch akâu akar lu sư. Păng 'măn jơ năr pơma dơnuh kơdih đei gĭt tơm hăm 'bok Pêtrôs wă pơkăm khan sư đei 'mê mơnat, kư̆m thoi pơjao kơ sư minh tơdrong gĭt kăl. Ưh kơ đei tơdrong kiơ wă tơklah lu bơ̆n đơ̆ng tơdrong 'mê mơnat đơ̆ng Kră Yang. Ưh kơ trŏ tơdrong pơchah jơhngơ̆m đơ̆ng yă Mari Mađalen. Ưh kơ trŏ tơdrong hli tơrơ đơ̆ng lu bơngai pơhrăm. Ưh kơ trŏ kơ tơdrong ưh kơ lui ngeh đơ̆ng 'bok Thôm. Ưh kơ trŏ tơdrong hli tơtăm ưh kơ hơmĕng đơ̆ng 'bar 'nu bơngai pơhrăm rok trong Êmaut. Ưh kơ trŏ tơdrong mơlâu đơ̆ng 'bok Pêtrôs. Yang Yêsu iung arih đei ba ăn kơ đĭ đăng dôm lu kon bơngai 'nâu hăm tơdrong 'mê mơnat, hăm tơdrong hiơ̆k bơngơ̆t, hlôh băt păng đei yua noh bơih jơhngơ̆m đơ̆ng lu sư kơplah tơ'bơ̆p Kră Yang iung arih đei tơtŏ khơ̆ng, đei hiôk hian, đei pơklaih lăm tơdrong tơ'bưh 'bĕnh tơdrong 'mê mơnat hăm kơdih Kră Yang, păng gô năm hloi hăm tơdrong gĭt kăl sư đei pơjao. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mê mơnat kơ kon. Kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ tơ'ngla kon oei lui gơnang păng bơ̆ jang noh bơih 'Bok dŏng pơklaih đei iung arih păng kĕ jei đơ̆ng anih lôch hăm tơdrong ư-ang. Apinh Kră Yang iŏk hŭt đĭ đơ̆ng jơhngơ̆m kon dôm lu tơdrong ơh sơngon, rơdu, dah hli tơrơ ayơ. Yua kơ kon băt tơdrong ơh sơngon lăp truh oei lăm kơmăng, mă lei pơgê hrôih Kră Yang gô 'măn ăn kơ kon tơdrong hiôk chơt. Kon băt kơ hli tơrơ ưh kơ đei anih kơplah tơ anăp ning mônh păng tơdrong arih đơ̆ng kon oei lăm tơpang ti Ih. Kon băt kơ hiơ̆k pơngơ̆t ưh kơ hơđơ̆ng, ưh kơ đei anih kơplah kon băt kơnăl tơdrong mơsêh mơyang iung arih đơ̆ng Ih. 'Bok dŏng pơklaih Kră Yang 'mêm ơi, apinh tuh 'bĕnh lăm kon tơdrong hiôk chơt, tơdrong arih, tơdrong hiôk hian păng chang hơmĕng lăm Ih. Wă kơ đơ̆ng tơdrong arih kon, đĭ đăng kon bơngai gô băt kơ 'Bok dŏng pơklaih Kră Yang iung arih đơ̆ng kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rim kơ bơngai lăm hơmon iung arih, yă Mari Madalen, lu bơngai pơhrăm, 'bok Thôm, 'bar 'nu bơngai pơhrăm rok trong năm tơ pơlei Êmaut, păng 'bok Pêtrôs, đĭ đăng đei hlôi kơ tơdrong tơplih đơ̆ng hiong răm, hli tơrơ, ưh kơ lui ngeh, truh tơ tơdrong hiôk chơt, tơdrong mơn hlôi kơ đei Kră Yang, păng tơdrong pơklaih pơraih. Yua kơ thoi noh, iung arih ưh kơ sĭ noh minh tơdrong lăm chăl sơ̆, mă noh bơih minh tơdrong tơplih lăm bơhngol rim 'nu bơngai. Phĕt iung arih ưh kơ sĭ đei tơdrong tơm noh minh năr phĕt chơt hiôk, mă noh bơih minh nơ̆r roi tơbăt khan, lu bơ̆n gơh đei 'bĕnh blai tơdrong hiôk chơt, yua kơ Yang Yêsu iung arih, ba ăn tơdrong arih, tơdrong mơnat ăn, păng chang hơmĕng kơ rim 'nu bơngai. Păng mă khan jơ năr dang ei thoi yơ, tơdrong iung arih đơ̆ng Yang Yêsu gơh tơplih tôm tơdrong, nhen thoi Sư đei tơplih tơdrong arih dôm lu bơngai chăl sơ̆ đei tơ'bơ̆p Sư iung arih. Ưh kơ đei tơdrong chơt hiôk ayơ tih hloh noh bơih tơdrong lu bơ̆n băt kơnăl tơ'ngla lu bơ̆n oei lui, noh bơih tơ'ngla arih păng arih ling lang. Tơdrong noh pơlung tơpă, păng tơgŭm tơiung lu bơ̆n, wă kơ lui kơjăp năm jê̆ Sư, hăm đĭ đăng jơhngơ̆m ơh sơngon, dah pŭ trăp ayơ. Yua kơ tơpă, ưh kơ đei tơdrong anat ayơ mă tih hloh hăm Kră Yang lu bơ̆n. Athei pơjao kơ Sư dôm tơdrong ơh sơngon, păng sơng iŏk tơdrong chơt hiôk. Athei pơjao kơ Sư tôm tơdrong rơdu, ưh pă hơmĕng, păng sơng iŏk tơdrong hơmĕng pŭn hiôk đơ̆ng Sư. Athei pơjao kơ Yang Yêsu jơhngơ̆m buăl păng chăl arih buăl, wă kơ Kră Yang gô tuh 'bĕnh, chông anhăk păng krôp gom buăl hăm tơdrong arih mơsêh mơyang đơ̆ng Kră Yang iung arih. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.